Хамаг түмэн хандин хори монгол удха гээд хэлдэг даа. Ну, бөөдэ, бөө хүртэ бидэ. Тиигээд хандидууд болоходо бидэ Монголоо ерэхэдээ тэрэнээ зугаалхабди даа. Удхалһан удхамнай, үннилһэн угамнай, хаан гарбалиһаа гараһан газарнай урда монгол юм. Хэрүлэн мүрэнэй дундуур архад ябана, архад ябана, хэбэдэг хори монголнууд юм. Һайн хаани һамархада, Бушагта хаани болоходо, тэрэ дайдамнай ажал үбэй дайда болжо, ажалтай дайда бэдэрье гэжэ хүбүүдүүд, гурбан хүбүүдүүд ябаха түхеэрээ. Энгэрээ заһаад, хамсыгаа шамаад, баруун тээшэ байжа 55 тэнгэридээ хуу нэрлээд, зүүн тээшэ байжа 44 тэнгэридээ нэрлээд, сагаан шубууе дурдаа, иигээд дурдаа: ганганама ехэ дуутан, галбалзама далитан, райма хара һабартан, хотогой мүнгэн далитан, жиимэ жиимэ хушуутан, жириимэ дуутан, сагаан мүнгэн далитан, сагаан шубуун ибиимнай, Хорёодой ноён баабаймнай. Хорёодой ноёмнай сэрэг монгол баабай болоно даа, ну, повторяется. Тиигээд гурбуулаа ябаа, хойто монголнууд ажалтай дайда бэдэрье гээд. Ябахадаа ходо мүргэрөө ба. Һорьбо толотой гурбан хүбүүд соо нэгэниинь бөө хүн, ехэ бөө, заарин бөө. Тэрэнэй ноёд Түнхэй Голзуу заарин баабай. Ара нэрэтэй, бүдүүн нэрэнь Ирье бууга. Ара нэрэнь Түнхэй Голзуу. Бешеный был, что ли? Тиигээд ябаа, Ахын толгойгоор, сарьдаг хадайгаар гатираа. Түнхэнэй буряадууд соо һуугаад, тэндэ что-то яагаа, торобо, ну, Мондо руу гатираад даа. Мондо дээрэ жили какое-то время. Тиигээд Мондо доошоо удирхадаа Ангарайн эрьедэ ерээ. Ангарайн эрьедэ ерэхэдээ эндэ баһа Хүмэнгэн хэр дээрэ хажуугай тоже, наверное, Хүмэнгэн, эндэ Хүмэнгэн хэр этэсхиид даа. Тиигээд бидэ ондоолууд шэг Монголоо ерэн. Тиигээд эндэ багтаридаад, ольтирог свободный был. Но ольтирог соо ороод һууха не все могли, наверное. Но вынужденно газар болоод ороод. Тиигээд ольтирог соо 300 лет жили. Онгосоор ябадаг байжа. Я захватил это. Ху гээд, мы, никто у нас не тонул, мы все это жили, это учили нас, как лодкой, ну, его там онгосоор ябаха. Тиигээд, ну, фактически с русскими первые встретились, потому что Ангара. Буряадаар, ну, ходо буряадаар. Тиигээд мүнөө болсо гээд эндэ зона затопления болоходо гатираад даа энэ бидэ. Так, ольтирог соогоо мы, бидэ ондоолууд даа. Харин Хүмэнгэнүүд, манай хэлэбэ, хандидууд ондоодтой ерэн ха. Тиигээд юундэ, бурхандаа мүргэхэдөө Түнхэн руу арилдаг байһан гээд хэлэдэг. А мы тогда не мэдэнэшэгүй, уже забыли, советское время. А юун, бурхандаа мүргэхэдөө Түнхэн руу, Монгол руу ошодог бай. Бөөдөө яахадаа, вроде экзаменовать, шэнэ статус абахаар эндэ. Тиигээд тэндэ шууд ерэдэг бай. Тиигээд до революции всё, тиигээд мы связь потеряли. Тиигээд хандидууд, а Хадаахан, это слово подрод. Ну, баабайһаа тараад хүбүүдүүд. Тиигээд Хадаахан, Шэмээхэн, Малдартан, Мармитан. Вот, тараад даа, би Мармы болоноб.